brare, nun tä kä kwatire kwatire te ye, mun köre, mun itire itire ben. Matare kökrä CINTV nete nunkwe blite matare ti mräkä merire Dorcas Castrellón, ye tä ne ja tötike tärä jue kri UDELAS. Ye, kukwe ngwentari bike matare nunkwe ye, jondron ka känäi, Meri Bänuäre ni no ye, yebätä nunkwe matare blite Dorcas Castrellón, ne ti bike kukwe ngwentari mä nike, kä nike nuäi mäbti, mä kän ño, aune mä tä ja tötike ye medente? Kuin dere ja mräkätre merire aune brare, tä tuin kökrä CINTV nete. Ti kä Dorcas Castrellón, aune ngäbere ti Muaribo, kä nüke tibtä 27, aune ti tä ja tötike tärä jue kri te UDELAS. Toro debe, Dorcas, ti bike kukwe mada ngwentari mäi, aune ne mä rabare niere ta. Dorcas, dre kräke mä tä jondron nete, nudo tikwe nina mäi, mäkwe ja kai sete, dre kräke, ye mä rabare niere matare nunye ta. Ye abko rikai ja kai sete, kä kädekata Alto Caballero nieta ye, ti rikai ja kai merire kä kratire kratire ben, ti rikai jondron nunkwe bänuäre ne bämike sete, ni kukwe bänuäre ne bämike sete arato, ni merire abko bono intrado dre ño, ti rikai ye bämike, jondron bänuäre jökrä ye ti rikai bämike sete. Monsotre tuara kräke ti rikai ye bämike. Toro de, toro de, aune ti bike kukwe mada ngwentari mäi, ti mräkä Dorcas, mä tä dre nütüre jondron nebtä, nebrä kä kratire krati, jondron ne ka känäi kä ne tebrä Alto Caballero, ne kaibo. Aune mä tä dre nütüre jondron jökrä nuainta nebtä? Ti abko ti rikai sete ja kai angwane, ti rükai angwane, ti dre tuaba sete, ye abko ti ye bämikai monsotre kia ie aune meriretre, ni merire abko jondron ni ngäbekwe ne ütiäte krubäte, ye abko ti ne bämikai nete, aune monsotre ie arato, ne ütiäte krubäte, ti mikai tuare monsotre ie. Bike kukwe mada ngwentari mäi, ja mräkä Dorcas, aune ne mä rabare niere mira, mä tä dre nütüre monsotre kia merire, brare, aune ni kri umbre, tä no nuko grog, tä ja tötike tärä jue kri, tärä jue kia kia te, tä kä kwatire kwatire te ye, mä tä dre nütüre, mä ja kai sete kä Alto Caballero yete? Ne abko ti blitai ni umbre ben, ye gare, ti mikai tuare ni umbre, jondron ne ütiäte krubäte, kukwe ngäbere ne ütiäte krubäte, jondron ño erere ne ütiäte, aune ti blitai käne ni umbre, aune ti blitai monsotre ben, aune ti tärä ye ti kara, aune ti mikara tuare niaratre ie arato, ne abko jondron ne ñobätä ütiäte krubäte, aune ye kwrere ti blitai niaratre ben, aune ti ye bämikai niaratre ie gare, aune ye kwrere ti rikai jondron ye ngwena ja käne. Toro debe, ye kwrere nunkwe blitani mräkä merire ne, ora kwe ja kai kä Alto Caballero sete känäi, blitani kwe ngäbere, drekwä ngäbere ye kaibo sete. Ye, köbö kuin dere matare nie, mun itire itire, kökrä CINTV tä ne tuin, mun rabare tümüke käbätä, amne mun rabare ne droire kökrä kwatire kwatire te.